La mamografía es una radiografía del seno. Se usa para conocer si hay cáncer de mama cuando no hay signos ni síntomas de esta enfermedad. Permite identificar lesiones cuando aún no se pueden palpar. Mientras más temprano se realice la detección, tenemos una mayor posibilidad de curar la enfermedad y evitar la muerte. Solicita tu mamografía a partir de los 50 hasta los 69 años para prevenir el cáncer de mama. Es totalmente gratis. Solo debes llamar al 317 893 0243 y tu cita quedará agendada. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü ayuuliikat sünain achiraa namüin na jieyuukanairua, eesü wane e'rajaanajatü süka kachueera tü nachirakat süpüla sütüjaanüin aa'u kasain wanülüü jünain, jüntaleere tü wanülüü cáncer münakat sünain tü nachirakat wane'ewai nakua. Süpüla jütüjaainjatüin saa'u sukuaippa tü wanülüükat, jütüjaapa saa'u. Müinka eere wane yooisü ayuulii jünain tü, jünütkaapa, jümüreraapa türa chirakat wane'ewai jukua türa jüchirakat, jünalaapa jümüin, jüjülüüta. Müinka müin ka'chonkai saa'in, müin ourutkai saa'in chaa sulu'upünaa, jüküja süchiki, jiirakaapa jümüin. Otta müsia türa wanülüükat kepisü müinka jüntünüle aa'u maalü, noukteena jia, müinka nnojorule jaa'inrüin jia. Jürütkaapa, jüchuntapa türa kanüliakat mamografía münüin, jünainjee 50 nouyase na jieyuukana sünain 69 juya. Jüpüla jaa'inmajaainjatüin suulia türa wanülüükat. Juunijapa sulu'umüin tü kachueerakat 317 893 0243. Otta jükatalapa tü jücitainkat jüpüla anainjanain jia. Tü EPSI-kat Anas Wayuu aa'inmajiraashii waya süpüla anainjanain.